Ia akan paham dua jejari di bawah kita yang selalu berdetak senantiasa mengingat asma Allah. ورحمة الله وبركاته. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأزحت عن بصائرنا غشاوة الغواية. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. نصلي ونسلم على من أرسلته شاهدا ومبشرا ونذيرا، وداعيا إلى الله بإذنه سراجا منيرا. فقال تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع العليم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في كتاب الحديث: من سلك فيه طريقا يلتمس العلم سهل الله له طريقا إلى الجنة. وقال إمام ابن رجب الحنبلي: إن أسباب مضاعفة الأجور ثلاثة: شرف العلم، شرف الزمان، شرف المكان. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Kata-kata kehormatan kami, yang kami hormati Bapak Gecik beserta perangkat Kampung Lapahan Buaya, Bapak BPG beserta jajaran, yang kami hormati imam masjid, bilal, khatib, pengurus syara, guru-guru kami, para ustadz ustazah, cerdik pandai, tokoh alim ulama, yang kami muliakan Bapak Haji, Ibu Hajah, teristimewa panitia Peringatan Hari Besar Islam dalam rangka Isra Mi'raj 1442 Hijriah, para pemuda-pemudi, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin muslimat, seluruh lapisan masyarakat Kampung Lapahan Buaya yang kami muliakan. Bapak Ibu, jujur, enda baru pertama kali kami mi Kampung Lapahan Buaya. Lapahan Buaya enda namana oda asing mi kami, sebab kami kin sekolah di Tanoh Merah. Tentu lot sada dua imbang kami yang sekolah di Tanoh Merah. Namun, mala secara berkunjung atau mungkin diundang oleh kaum beak, enda adalah yang perdana. Maka dalam kesempatan kali enda, supaya kita semakin akrab, kami cituk memperkenalken diri. Gelarku Muhammad Rasyid Bancin. Aku lahir di Lipat Kajang tanggal 5 April 1986, berarti umurku 34 tahun 8 bulan lebih kurang. Muda den. Tapi aku enda cituk bermutu, bermuka tua, teridah tetua. Kenapa teridah tetua? Mungkin dipaksa memang, karena mungkin kita dituaken. Aku sekolah pertama di Batu Korong, lebih kurang 4 tahun. Tahun 2003 mi 2005 pindah aku mi Tanoh Merah. Lalu di Medan mang aku pernah mema-mema lako kuliah, lako kuliah agakku kin mi Mesir. Alhamdulillah, dapat pengumuman lulus, laus mang aku mi Mesir selama 4 tahun. Jadi nama gelar lengkapku, mala boleh idokken pake gelar, berarti Haji Muhammad Rasyid Bancin, Sarjana Sosial Islam. Di Mesir aku oda tamat, aku 4 tahun di Mesir, hanya tamat D2 di Markaz Nil gelarna, jurusan Bahasa Arab, lalu kusambung di Jakarta. 2009 aku balik, lalu aku bekerja sebagai dai, ustadz ke kampung, mengajar anak-anak TPA di Kampung Sepadan gelarna, Kecamatan Runding, Kota Subulussalam. Kemudian setelah idi, tahun 2011, menikah aku, istriku kalak Pulau Banyak. Ia tunangan adikku. Karena adikku en meninggal tabrakan, karena aku memang oda lot mang imbangku lot mejanji, muda-mudi gelarna, maka ia mo kunikahi waktu ketika kelas 3 SMA. Lalu alhamdulillah, Allah anugerahken enggo kami empat anak, tellu anakku daberu, situan, dua, tellu, keempat lareh daholi mang, alhamdulillah. Jadi aku tong tading sebetulna di Kampung Sepadan, Kecamatan Runding, Kota Subulussalam. Alhamdulillah mang, pekerjaan kami wiraswasta, kata aku kenalken. Mala bak KTP-ku wiraswasta, aku otang pegawe. Kemudian mala wiraswasta en kan umum. Kemudian pekerjaanku tole, alhamdulillah, lot sada bere anugerah Allah bangku. Menurutku mala Aceh Singkil en malot ise begi kerajona kecuali aku. Kade? Mengembah tamu-tamu Allah lako mi Mekah. Jadi alhamdulillah bere Allah bangku cituk anugerah, mala aku mi Mekah bisa setahun 8 kali mengembah kalak umrah. Maka si kupake pe baju en enda gelahna perusahaanku Gadika. Gadika en singkatenna Gema Madinah Makkah. Alhamdulillah. Tole mang cituk, ulang dokken nahan memenggali no, asa semangat anak-anak en nahan. Mala bahasa kampung kami memenggali. Aku mang kateku si buena Aceh Singkil en. Alhamdulillah mang tole nikmat Allah. Mbue kelok barekna bangku nikmat. Beli pe nina memurung kutilang, kurus tinggi langsing. Ya. Mbue mang barekna ketek. Alhamdulillah enggo mang aku haji 8 kali. Lot kekira kalak Aceh Singkil 8 kali mehaji, Bapak Ibu? Dan aku ora mayah, otang kepengku. Aku kerajo, Bapak Ibu. Kerajo mengembah. Si kuembah kalak mehaji mbue macam. Lot deba kalak Singkil en, deba Subulussalam, Aceh, Sulawesi, Papua, kalak Sulawesi, lengkap Bapak Ibu. Bahkan pernah aku mengikuti seleksi. Gedangna perkenalan den? Ora kae, Bapak Ibu du? Kepekken lot kalak Indonesia tading gelahna di Eropa, gelah negarana Suriname. Suriname i lebih hendi penduduk Indonesia, 500.000 kalak. Menterina pe lot, ka ina itu bahasa Indonesia, hanya bahasa Jawa. Jadi dites, ise sekel kerajo nahan mi memandu kalak mehaji, roh ia Eropa nai. Tapi syaratna dua, bisa bahasa Jawa, bisa bahasa Inggris. Ya, aku bahasa kampung macam ketoh kateku. Akhirna oda lulus, tapi oda jadi masalah. Jadi idi mo Bapak Ibu, sengaja kukenalken enda, supaya kita lebih akrab. Jujur, di kampung enda yang kutandai paling kateku ogekku enda. Kebetulan anakna sekolah di bekas kami, ma aku salah, Irwandi Yusuf du, di Silatong. Mala mamang aku salah sada nai, tama lot di Sepadan pe. Ma aku salah. Tah Chelsea bah na gelahna anakna. Kebetulan lot mang sekolahta cituk-cituk Bapak Ibu. Jadi lot mang sada kudiriken pesantren di Subulussalam. Gelah pesantren nai Darur Rahmah Sepadan. Sepadan en mala aku mengartiken setia pada agama dan negara, kalak paling Pancasilais. Santrina lebih kurang 700 kalak. Dan kalak Sepadan idi lot kudidik, kupido mi kentuana, bangku anakmu da, buat, bangku anakmu da, buat, bangku anakmu da, buat, nina. Kupido enem kalak kin, kelas 2 SD nai. Kudidik, idi bo bagenden kusekolahken di Mesir si enem kalak. Lot kekira Aceh Singkil en sada kampung laus sekolah enem di Mesir? Oda lot. Mala tellu kalak lot, kalak kampung Silatong. Aku Mesir. Lot bagenden dua kalak nai, sada di Mesir, sada di Sudan. Enda kudokken bagenden asa memotivasi sekolah tujuanku nahan. Mala cerita Isra singkat nge dania kitab kuningna, ha? 28 lembah kecen. 28 lembah, gelah kitabna Hasyiatun Al-Imamul Arifu Billahi Abi Al-Barakati Sayyidi Ahmad Ad-Dardiri ala Qissatil Mi'raji lil Allamah Al-Hammam Barakatul Anam Najmuddin Al-Ghaiti. 28 lembah kecen. Dan aku yakin setiap tahun Bapak Ibu memperingati Isra Mi'raj. Idi mo perkenalanna. Alhamdulillah mang, kita buka mang sada pesantren di Kampung Silatong, Bapak Ibu. Idi mo rasa cintaku di kampung halaman. Aku kin sekolah dibiayai oleh Pemda selama 4 tahun, oleh Aceh Singkil, oleh mendiang Pak Makmur Syahputra Bancin selaku Bupati Aceh Singkil. Sekolah mo kami kin. Nah, Bapak Ibu, aku enda ibarat lepek tebu. Pernah bengge Bapak Ibu dan inum lepek tebu? Lepek tebu i mala diinum tenggi atau masin? Masin. Aku en idi mo ia lepek tebu den, oda den batang. Bapak Ibu en aku sekel, den aku menginum lae tebu en asa tenggi. Menteh diundang lepekna. Sikitohna lepek en fungsina, asa toh pande langing kecasio si tetu en. Pan lepek asa pande ko langing nina. Berarti aku ko nginden lah aku mengajari langing ngo gete. Batangna i ise, idi mo guru-guru kita Bapak Ibu. Abu Ghazali, Abu Rahmanuddin, mala di Batu Korong, guru kita Buya Abi Hasan. Oleh karena ningku ndai aku en lepek tebu, kebetulan margaku Bancin mang. Bancin en mala kubain kepanjangenna, banyak cingkunek, agak mbue cituk cingkunek ku nggelem mik en nan. Oda ia paham cingkunek, tah lot enda kalak luar daerah, banyak cincong, samanya dos itu. Agak mbue cituk nan cincongku Bapak Ibu, tah ayatna ma tepat, oda aku pasih, kemudian tah lot oda cocok menurut peribahasa di kampung yang kita cintai, Lapahan Buaya enda, kepada Allah kuharapkan ampunenna, kepada Bapak Ibu orang tua kami kiranya terlebih dahulu kami diberikan kemaafan. Tujuanku mi hinda en Bapak Ibu, otang untuk menggurui guru-guru kami. Apalagi hinda en kubenggeken mbue abang-abang kelas kami dari Tanoh Merah, lot mang dari Singkil. Tujuanku mi hinda, pertama, silaturahim. Yang kedua, memenuhi undangan oleh panitia. Yang ketelu, penasaran aku ke Lapahan Buaya. Sebab enggo keca aku ceramah arah mi Lentong, mi Sepang, "En mi ke en, Pak Apun?" ningku. "Simpang Lapahan Buaya." Oh, kateku. "En mi ke en, Pak Apun?" "Simpang Lapahan Buaya." Tong deng aku kin sekolah pe Tanoh Merah, lot mang aku ngganti cituk ceramah mi Utah. "En simpang mi ke en?" "Lapahan Buaya." Ternyata Allah bere banta pada bon en kita bertemu. Maka enda sebuah nikmat. Ndai disinggung oleh Pak Gecik cituk. Nikmat Allah harus nina kita syukuri, betul? Maka Allah akan tambah, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Kusinggung cituk tentang nikmat. Bapak Ibu, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, betul, ini yang mende. Pertanyaanku, mulai ujung buk nai soh mi nehe, nikmat kade paling sempurna dalam tubuh manusia? Ini pertanyaanku. Kujawab menghemat waktu. Salah satuna, Bapak Ibu, nikmat jantung, nikmat hati. Yang penganut tarekat Naksaban, ia akan paham, dua jejari di bawah kita yang selalu berdetak senantiasa mengingat asma Allah. Allah, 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 Allah. Ini nikmat. Kune mala petadi Allah? Pasti kita enggo meninggal. Yang kedua, nikmat kade? Enda mo ia Bapak Ibu, nikmat dilah. Dilah bahasa kampungna, lidah. Pernah mang Bapak Ibu mengatakan, "Alhamdulillah, ya Allah, bere ko aku nikmat dilah"? Dilah kan sempurna. Dilah enda mo nikmat yang kedua mbelen Bapak Ibu. Nikmat kade? Nikmat tafarruqiyah, nikmat pembeda rasa. Cuba Bapak Ibu sekitar nai akan inum lae kopi, lae teh, lae Sprite, bisa kita bedakan, betul? Nikmat kade? Nikmat pembeda rasa. Kune mati Allah cabut nikmat dari lidah kita? Kubuat lebe cituk nikmat lidah, mak ne ko punya pembeda rasa. Rabut cituk, Bapak. Idokna tong deng kue talam kena hidangken, kepe sincelmek jelma. Bos, oda ne kade rasa. Idokna tong lae kopi, kepe lae parik kena hidangken. Pernahkah Bapak Ibu mensyukuri ini? Ini pertanyaanku dijawab oleh kita masing-masing. Ini nikmat yang kedua. Nikmat yang ketelu, en mo sikel kubahas. Nikmat kade? Mata. Aku en nggo mekurang nikmatku. Bapak Ibu jarang pake kacamata. Aku umur 34, kubuka kaca, oda kira jelas awi. Nikmat berkurang. Sempurnana nikmat mata dibere Allah, dua-duana di depan. Kade kabar, rasik kuciptakan matamu, sada depan, sada belakang? Payah kupake kacamata. Sempurnana tole nikmat, enda ia Bapak Ibu. Bere Allah mata Bapak Ibu masyarakat Lapahan Buaya dan kita karana bisa kemedip. Kade kabar mala mata oda bisa kemedip? Coba terbayang Bapak Ibu, mata oda bisa kemedip. Ndai masuk keca kami, sap simpang kami singgah. Roh ustad pengurus sarak ndai, "Tadi kita lebe, ni hapo Pak Imam kita lebe," nina. Turun aku motor nai, "Assalamualaikum," ningku, "Waalaikumsalam." Salamna, "Roh mang kam ustad?" Kemedip matana, "Aman," kateku. Yang kedua, "Roh mang kam ustad?" nina, kemedip matana, "Aman." Kulo kepapunku, mala mata masyarakat Lapahan Buaya oda bisa kemedip, cabut balik kita, serem ningku. Cuba Bapak Ibu, khoh Bapak Ibu mi sada kampong, tengenna pantek. "Khoh mang kam," nina. Apalagi kikil lepenna, "Khoh mang kam," nina. Kade kabar? Niatna ramah. Ini mo nikmat Allah buena. Maka Bapak Ibu, enda zaman nina kita sedang dilanda oleh sebuah penyakit pandemi COVID-19 atau corona. Maka urusen dunia tengen mo mi teruh, Bapak Ibu, ini ingin kuperjelas. Aku yakin ekonomi kita rata terjepit. Urusen ukhrawi nikmatna tengen mi babo. Kune contoh nikmat dunia? Ya Allah, terima kasih ciptaken Ko aku, lot berek Ko bangku sada Honda, beli pe Honda macik-macik. Tetanggaku Hondana pada lot, hanya sepeda dayung. Yang punya sepeda dayung, ulang tengen mi babo, mone takal ngan. Terima kasih ya Allah, berek Ko aku sepeda dayung, tetanggaku kereta dayungna pada lot, mi kebun pe ia mendarat. Yang mendarat, terima kasih, terima kasih ya Allah, berek Ko aku mendarat, tetanggaku setrukken Ko enggo nehena. Yang setruk, terima kasih, terima kasih ya Allah, memang setruk ben Ko neheku, tapi hatiku tidak Engkau setrukken. Enca mala enggo setruk ate makna mengingat Allah, sama dengan, ya, meninggal dunia. Maka habis mo kata bersyukur, Bapak Ibu. Akhirat boleh cek babo, cek. Ya Allah, ia en enggo tua, 78 tahun, tapi sanggup puasa Senin Kamis, sanggup ia puasa Rajab. Boleh, Bapak Ibu, kita iri. Ya Allah, ia en jamaahna oda tading, padahal ia en ekonomina pas-pasen, mi mesjid pe ia mendarat, tapi enggo keca wakhi Jumat ia leben khoh. Aku en muda, kok oda bisa? Boleh begi, Bapak Ibu. Maka kubacaken sebuah perkataan Allah, gelarna en hadis qudsi. Kade maksud hadis qudsi? Perkataan Allah, tapi tidak ada dalam Al-Quran. Kade nina? "Man lam yasykur 'an na'ma'i, wa lam yasbir 'an bala'i, wa lam yarda 'an qada'i, wakhruj min tahtis sama'i wa min fawqil ardi, falyatlub rabban siwa." Tellu keca dokken Allah. Ise keca oda mensyukuri nikmat-Ku sekecil kade pe ia. Sekarang nikmat Allah enggo kudokken ndai tellu. Nikmat Bapak Ibu ndai punya hati berdetak, nikmat lidah pembeda rasa, beng buta, kune ia bisa membeda coklat masin. Enggo sempurnana, tole berekna mata. Terima kasih ya Allah, berek aku mata dua. Oda mang pernah aku ben Ko kena penyakit bernit mata. Payah mang dah kalak penyakit bernit mata, kebiakhen kalak, ulang salinan nina. Coba Bapak Ibu. Terima kasih. Ucapkan rasa syukur. Minimal habis sembahyang mengucapkan lafaz alhamdalah 33 kali. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ini tanda rasa syukur kita secara zahir. Kune mensyukuri sebetulna? Tidak pernah mengeluh atas apa yang Allah anugerahkan kepada kita, Bapak Ibu. Ini mo ciri-ciri hamba yang bersyukur. Jarang memang kita dokken alhamdulillah, tapi ia oda pernah mengeluh. Ciptaken Allah ia murung bage aku en, oda mengeluh. Ciptaken Allah ekonomina morat-marit, ia oda mengeluh. Lot kalak Allah ciptaken ekonomina cukup, ucapkenna mang alhamdulillah, tapi rajin make koyo, oh, kade deng en, ya Allah, kune deng en, ya Allah. Coba, bersyukurkah demikian? Bapak Ibu bisa enggo tafsirken sendiri, Bapak Ibu. Maka dok Allah, mala oda mensyukuri nikmat-Ku, awas. Yang kedua, oda bersabar dengan cobaan-Ku. Enda mo cobaan Allah, Bapak Ibu. Huni gempa, aku bege kabar 2005 pindah 2007. Terpaksa sabar. Bapak Ibu punya cobaan, aku punya cobaan. Pertama, bapakku meninggal. Kedua, umakku. Ketelu, seninaku. Habis, sada aku nai keca. Sabar. Kune kita baing? Yang ketelu, barang siapa yang tidak reda dengan ketetapan-Ku. Ketetapan-Ku, Kuciptaken aku enda kalakna, maaf kata, ekonomina pas-pasen. Kuciptaken ia, maaf kata, kalakna sedikit mempunyai kekurangan dalam hal fisik. Terpaksa kita reda, tidak boleh mengeluh. Si telu en penting, Bapak Ibu, mensyukuri nikmat, bersabar dengan cobaan, harus reda dengan ketentuan Allah. Ternyata hak lot mana si telu en, maka Allah pe murka. Kade nina? Ulang langitken ko langit-Ku, ulang lucak ko bumi-Ku. Oda idi keca, falyatlub rabban siwa, cari mo baran Tuhan selain Aku, dok Allah. Allah sendiri oda mengakui kita hambana, mala oda pande mensyukuri nikmat, Bapak Ibu. Syukuri, Bapak Ibu. Bapak Ibu, bagenden kerna COVID en, kateku oda keteragalo. Ekonomi medalan, sawit makin mahal. Oda no disuruh kita, maaf kata, laus Bapak Ibu, mesti pake masker, pake enda ini itu. Aman-aman saja. Coba Bapak Ibu. Maka tolong diingat, mesti bersabar, mesti reda, mesti bersyukur. Kade tole nikmat mata ningku ndai sempurnana, asa enda ningku nikmat yang belen, nca kune mo mala mata oda bisa kemedit, kade ka bah, do anak muda payah kalak lako menikah. Kune sabagi lot pantun nai, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Kune kekira Bapak Ibu? Kalak asa bisa cintai kuli-kuli idahna lebe. Tengenna indah, ndabuh mi atena, laporna mi rentuana, nikahken aku. Maka kudokken, cinta itu keindahan. Keindahan itu berada di mata, Bapak Ibu. Nah, hadirin Bapak Ibu, kaum muslimin muslimat rahimakumullah, ini mo pengantar dari kami sebagai prolog perkenalan dan cituk mukadimah tentang rasa syukur kepada Allah. Kemudian sering mang kita mendokken selawat beriring salam kita limpahkan kepada junjungan alam. Betul, Bapak Ibu? Junjungan bahasa kade? Kampong. Bapak Ibu bisa roh mi mesjid enda, kuli Bapak Ibu lot junjungenta Nabi Muhammad. Tengen mo rias, kusuan rias, moncot ia umur tellu ari, kade dok rias, Bapak Ibu? Akan kukejar mi babo nina, we, mala kuberek ko galah. Mala diberek junjungen. Manusia en pe begi mo, bisa kiten berjalan lurus di jalan agama yang diridai Allah, kuli lot tuntunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mala oda ngo kuli Nabi ten, oda kita kumpul mesjid en. Lalam kiten deba mi kanan, deba mi kiri, deba si enggo tenggen, deba si enggo asik dengan judi, Bapak Ibu. Kuli kade en, manusia, kenen bage rias ngen, kuberek mi kene untuk asa bisa ke jalan lurus, kuutus mo Nabi Muhammad nina. Maka Nabi Muhammad di-Isra Mi'rajken mo ia, Bapak Ibu, asa semakin lurus kiten. Kade nahan hikmah Isra Mi'raj, gedang pe kaji kita situhuna mang sembahyang lima waktu. Ini kecak Bapak Ibu. Enggo, dikenai kita awali Isra. Isra Mi'raj dua, Bapak Ibu. Kade Isra, Ustaz? Isra ialah perjalanan dari kota Makkah menuju Masjid Al-Aqsa, perjalanannya di malam hari sangat cepat seperti kilat. Kendaraannya ialah burak. Siapa asisten, siapa ajudan? Dua malaikat, Jibril dan Mikail. Naik burak. Kemudian kade Mi'raj? Mi'raj dari Al-Aqsa, naik menuju langit pertama sampai langit ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, berjumpa dengan Allah. Ini mo Mi'raj. Mi'raj naik, sedangkan Isra perjalanan cepat. Ini mo kecak Isra Mi'raj. Ustaz, piga jarak waktu ni Isra Mi'raj Nabi Muhammad? Kita baca ayat. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Ha, dokna lailan, satu malam. Kade basa kampungna sada berngin, sada malam? Ya berngin du. Kade tole lot dos bage kata berngin? Bon. Sada mbon, sada berngin. Kade beda sada mbon, sada berngin? Ini sekali kukusoken. Tegu tahit, kade beda. Kan begitu, kita baca lebe Al-Quran. Ketika Allah mendokken mi Nabi Musa, wa idz wa'adna Musa arba'ina lailatan. Enda dalam ilmu nahu no membahas en. Gelar lailatan en zaraf zaman. Mala ia lailan oda pake ta, berngin nai oda Bapak Ibu gedang. Singkat. Lebih kurang 3 jam atau 4 jam. Mala lailatan, berngin nai mulai sibon jam 6 soh mi jam 6 pagi. Kerna Nabi Musa bersemedi 40 hari, 40 berngin, maka Allah dokken, wa idz wa'adna Musa arba'ina, 40 lailatan, 40 Bapak Ibu, 40 bon. Maka Isra enda bon atau berngin, enda kucontohken, kade bedana Bapak Ibu, tengen. Kerna kami ndai roh Bapak apun ken, enggo gelap, enggo berngin, enggo memang, ya, jam 8.30, maka kudokken mi Pak Gecik atau mi Pak Imam atau mi ustaz yang lain. Pak Ustaz, Pak Imam, Pak Gecik, berngin en senda kami medem. Kerna kami enggo roh berngin. Waktuna oda ni penuh. Tapi mala sibon ndai kami roh jam 5, Pak Gecik, bon en senda kami medem, menunjukken pol waktuna. Ini mo bedana Bapak Ibu, halusna berbahasa en. Mala dikaji Al-Quran en Bapak Ibu, ilmu balaghahna dahsyat. Contoh, Allah mendokken ndai awal ayat, awal surah, lapas tasbih, betul? Subhanalladzi, subhanallah. Kunena masa diawali lapas tasbih? Dalam Al-Quran enda gelarna masdar. Lot den tole fi'il madi, sabbaha lillahi ma fis samawati. Lot den tole sabbihisma rabbikal a'la, fi'il amar. Lot den yusabbihu, fi'il mudhari. Tapi enda bainna masdar. Waktuna Bapak Ibu di luar pikiran manusia. Lapas tasbih menunjukken kade kejadian yang akan Allah perlihatken mi hambana enda, mi umat Muhammad enda, oda mampu akal manusia menerima. Sebab Isra Mi'raj enda mukjizat Nabi nomor 2 sibelenna. Ise bisa mengkaji Muhammad dibuat Mekah nai soh mi Palestina, jarakna 1.200 kilometer lebih kurang. Mala naik onta 40 wari 40 berngin. Naik den mo mi langit pertama, langit dua, langit ketellu, soh mi pitu, soh Sidratul Muntaha dalam keadaan lailan. Cituk keca berngin. Oda sanggup akal manusia memikirken, maka diawali Allah mo pake lapas tasbih. Kade pe nen kejadianna, ya Allah, maha suci mo kona. Maha suci mo Engkau, ya Rabb, Engkau cuman mampu yang menjalanken manusia sekejap waktu. Ini mo makna daripada Isra ndai Bapak Ibu dan Mi'raj. Go, masuk pertanyaanku. Ndai kudokken jarak Mekah mi Palestina 1.200 kilometer. Mala naik onta kita 40 wari 40 berngin. Mala naik pesawat kita 1 jam. Mala kita baca kitab nen Bapak Ibu 28 halaman. Pertanyaanku kade, piga jam aku bage Bapak Ibu enda kundul menggelem mikrofon en? Kita sepakati kin lebe. Ndai kilometer 1.200 kilometer, mala naik pesawat 1 jam, mala naik onta 40 wari 40 berngin, mala ikutken kitab 28 halaman. Tembal balik. Piga kira-kira, Bapak Ibu? Cukup 1 jam atau 1 jam setengah? Aku ndang-ndang enggo kut-kuten enggo 30 menit. Dengan doa, Bapak Ibu. على هذه النية. أنت تعلم ما نيتنا وما مرادنا. شيء لله له ولهم الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم انصر لنا فإنك خير الناصرين، وافتح لنا فإنك خير الفاتحين، واغفر لنا فإنك خير الغافرين، وارحمنا فإنك خير الراحمين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. اللهم يا واصل، أوصلنا إلى حرميك، نريد أن نؤدي الحجة والعمرة وزيارة رسولك في مدينة المنورة فإنك خير الواصلين. اللهم يا رحمن، ارحمنا فإنك خير الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل أولادنا أولادا صالحا وطاعة وبرا لربهم ولوالديهم، خصوصا أولادنا في هذه القرية Lampahan Buaya، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك عمرنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. والحمد لله رب العالمين. Terima kasih, kami akhiri, أوصيكم وإياي بتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.